ฮู้ภาวะอันฟังธรรม ใจ๋ก็บ่ตั้งมั่น ดังอั้นมหาสารีบุตรเถรเจ้าคะนิงใจ๋ว่าดังนี้ กูจักพางมัน หื้อมันมีใจ๋ตั้งฟังธรรมเต๊อะ มหาเถรเจ้ากล่าวดังนี้ มึงกระทำกรรมฆ่าโจรดังอั้น มึงกระทำโดยใจ๋มึงหรือว่าอั้น มันก็กล่าวว่า ข้าบ่กระทำโดยใจ๋ แห่งข้าแลนา ข้ากระทำโดยท้าวพญาหากบังคับข้าหื้อฆ่าดาย และเมื่อนั้นมหาสารีบุตรเถรเจ้า กล่าวว่าดังนี้ ผิมึงบ่กระทำโดยใจ๋แห่งมึงนัก มึงเปิง มึงก็ได้เถิงแก่พญาดาย บ่ได้แก่มึงแลนา ว่าอั้น พวกฆ่าโจรผู้นั้น มันมีปัญญาได้ หมื่นโลนโต ตุ้นมากจะตุ้นจา และ อธิบายมาว่า แห่งมหาเถรเจ้านั้น มันใส่ใจ๋ว่ามหาเถรเจ้า มันใส่ใจ๋ว่ามหาเถรเจ้ากล่าวว่า บ่ได้บาปแก่กู ว่าอั้นดาย มันเข้าใจ๋เป๋นสันนี้แล ใจ๋มันก็ลำงับกันโดยดีมากนัก ยิ่งปางฟังธรรม ลวดเข้าใจ๋ก็ได้เถิงยังโสดาปัตติผละ อันเมี้ยนอายุก็ได้ไปเกิดในจั้นฟ้าตาวติงสา ลวดหับปะตู๋อบายตังสี่เสียวันนั้นแล พางอันสันนี้ก็ยังมีแก่อรหันตา ขีณาสาวกเจ้า และโพธิสัตว์เจ้า อริยะปุคคละแปดจ๋ำปวก ก็บ่ได้ล่าย บ่ได้เลาะ และบ่ได้พาง อยู่สันนี้ เหตุดังอั้นพระพุทธเจ้าก็เตสนาแก่ลูกคห บดีว่า อกุศลกรรมปะทะเจตนาสี่ อันมีปาณาติบาต ย่อมหื้อฆ่าสัตว์ลำบากและเดือดร้อนร้อนใจ๋ เต้ามีแต่ผู้มีปัญญาเว้นได้ เว้นผู้ใบ้ก็บ่เว้นได้สักคน ดีหลี พระพุทธเจ้าเต สนากามกิเลสสี่อันนี้ มีต้นว่าปาณาติบาต ว่าอันนั้นเป๋นบาปจ๋ากาแข่งสาหด อาจจักนำเอาตนหื้อไปตกในอบายตังสี่ มีนรกเป๋นต้นนั้น ว่าวิบากอันเป๋นทุกข์หลายประก๋านสันนี้ ดีหลี และกัตเม หิ จัตตุทาเนหิ ปาปกรรม กะโรหิ ฉันทากาติ กะกะโสมนัส กะโรติ โมหะ อวิชชา จะเน จะเนหิ อันว่าปาปกรรมกา นากะโร ติ ลำปุคคละสองจ๋ำปวก คือว่าปุคคละผู้กระทำบาป ย่อมกระทำบาปในเมื่อผู้อื่นกระทำ วันนั้นกรรมกันติกาก็จักสำแดงแล้ว บ่กระทำบาปนั้นบ่ปรากฏ เหตุดังอั้นพระพุทธ เจ้าตั้งมาติกาไว้ ปาปกรรมากะโรติ ดังนี้ จักสำแดงแก่ผู้กระทำบาป เหตุดังอั้นพระพุทธเจ้าสลาดในก๋านเตสนา ก็จักกล่าวว่า ปุคคละผู้ย่อมกระทำบาปด้วยเหตุสองอย่างนั้น ผู้ใดจา ปุคคละผู้ใดก็ดี ท้าวพญาก็ดี พราหมณคหบดีก็ดี พ่อครัวและคนคหัฏฐ์ และนักบวชก็ตังหลายก็ดี กระทำอันบ่เปิง กระทำโดยฉันทากาติ คือว่าอันรักปองเปื้อน ดังอั้น ก็ได้จื้อว่ากระทำบาปสิ่งนึ่ง และผู้กระทำบาปอันบ่เปิง กระทำโดยโทสะ คือว่าเกียดนั้น จื้อว่าโทสะกาติ อันนั้นก็เป๋นบาปสิ่งนึ่งแล ปุคคละกระทำบาปอันบ่เปิง กระทำโดยโม คือว่าลุ่มหลง ก็ได้กระตำบาปในสิ่งนึ่ง และปุคคละผู้กระตำบาปอันบ่เปิงกระตำโดยภยาคติ คือว่าความกั๋ว ก็ได้กระตำบาปสิ่งนึ่ง และปุคคละผู้ใดกระตำผู้บ่ใจ้เจ้าขอ ง หื้อเป๋นเจ้าของดั่งอันมักลำเอียง เป๋นต้น อันนี้ก็เป๋นมิตรฮักแห่งกู ว่าอั้นก็ดี บ่อั้นก็เป๋นมิตรเกยกั๋นแห่งกูแล ว่าอั้นก็ดี ผู้นี้เป๋นญาติแห่งกู ว่าอั้นก็ดี ผู้นี้เป๋นอันหื้อของแก่กู ว่าอั้นก็ดี ปุคคละผู้สันว่าผู้เป๋นสันนี้ จื้อว่ากระตำอันบ่เปิงกระตำ และอันนี้หื้อลำเปิง กระตำก๋ามอันเป๋นสิ่งอันนั้นก็ดี ปุคคละผู้นี้จื้อว่ากระตำอันบ่ควรกระตำ เต้ามันเกียจลันแล กระตำปาปก๋าม ปุคคละผู้ใดเหตุเป๋นตุ๊นจ๊านัก บ่ฮู้อัตถะแจ้ง ผู้ฮู้บ่ใจ้เจ้าของ และปุคคละผู้นั้นจื้อว่ากระตำอันเปิงกระตำโดยโมหะ กระตำโดยปาปก๋าม ปุคคละผู้ใด กั๋วโดยใจ๋ว่าดังนี้ มันผู้นี้เป๋นผู้คุ้นเกยท้าวพญา บ่ฮู้อาสาและอาศัย เซิ่งใจ๋บาปมันก็กระตำฉิบหายแก่กู และเหตุกั๋วภยะสันนี้ว่าดังอั้นแล้ว กระตำผู้ ว่าผู้บ่ใจ้เจ้าของ หื้อเป๋นเจ้าของ ปุคคละผู้นั้นจื้อว่ากระตำโดยภยะ กระตำปาปก๋าม ประก๋านนึ่ง ผู้ใดแจกวัตถุสิ่งใดก็ดี หื้อเว้นมากแก่ปุคคละผู้เป๋นตี้ฮักแก่นตนโดยฉันทาคติ คือว่าลำเอียงเป๋นต้น อันนี้เป๋นมิตรเกยกั๋น แห่งกู ว่าอั้นก็ดี ผู้นี้เป๋นมิตรฮักแห่งกู ว่าอั้นก็ดี ปุคคละผู้นั้นได้จื้อว่ากระตำก๋ามอันบ่เปิงกระตำโดยฉันทาคติ กระตำปาปก๋าม ปุคคละผู้ใดแจกวัตถุ คือว่าแควนน้อยแควนใหญ่ ถ้อยกล่าวก ำส่วนแก่ผู้เป๋นคนตี้ควรจัง และส่วนตนแต่งด้วยโต้ษ คือว่าเกี้ยเป๋นอันนี้ว่าผู้นี้เป๋นข้าเสิกแห่งกูได้ ว่าอั้น ปุคคละผู้นี้กระตำบ่ควรกระตำโดยโต้ษ จื้อว่ากระตำปาปก๋าม ปุคคละผู้ ใดแจกวัตถุ คือว่าแควนน้อยแก่คนและลางพ่อง ก็หื้อวัตถุแควนมาก เหตุโดยโมหาคติดังนี้ก็ดี ได้จื้อว่าอันกระตำบ่ควร เป๋นโมหะกระตำปาปก๋าม ปุคคละผู้ใด กั๋วใส่ใจ๋ว่าดังนี้ ในเมื่อวัตถุสิ่งนี้ กูก็หื้อแก่ปุคคละผู้นี้ดังอั้น มักจักกระตำลายแก่กูจักแล เหตุกั๋วดังอั้นจึ่งจักหื้อวัตถุแควนมากแก่คนผู้นั้น ลางพ่องปุคคละผู้นั้นได้จื้อว่ากระตำก๋ามอันบ่ค วรกระตำโดยภยะ กระตำโดยปาปก๋าม อริยสาวกะนั้น และแม่นอันได้เถิงจีวิตอันเสี้ยงก็ดี ก็บ่ห่อนกระตำอันเปิงกระตำ เป๋นต้นว่าฉันทาคติปวกนี้ก็ดี เป๋นเหตุดังอั้นพระพุทธเจ้าเต สนาว่าดังนี้ ดูราลูกคหบดี อริยสาวกะก็บ่กระตำแจ้ง บ่ควรกระตำโดยฉันทาคติ ก็ควรกระตำโดยโทสาคติ บ่ควรกระตำโดยโมหะ และบ่ควรกระตำโดยภยะ อริย สาวกะเจ้า บ่กระตำปาปก๋ามโดยเหตุสี่จ๋ำปวกผู้นี้แล อิทมโวจ ภควา อิทํ วตฺวา สุคโต อถาปรํ เอตทโวจ สตฺถา อันว่าพระพุทธเจ้าเตสนาแล้วยังเหตุปาปก๋า สี่จ๋ำปวก คือลูกอริยสาวกะบ่กระตำปาปก๋ามโดยจุนิยบท พระพุทธเจ้านำสัตว์โลกหื้อป๊นจากสงสาร เป๋นตุ๊กข์และยานนาน นายกะแห่งตน นำหมู่คนข้ามป๊นจากด่านป่าอันเป๋นตี้ข้ามยากนัก ก็นำเอาธรรมเตสนานี้เป๋นคาถาดังนี้แล ฉันทา โทสา ภยา โมหา โย ธัมมัง อติวัตตติ พิจารณโส กาลา ปะกา ปะเขนะ จิมปิมา ดุรา คหบดี คนผู้ใดก็ดี คือว่าเต๊าพญา ปามานะ คหบดี ป้อครัวคหัสถ์นักบวชและจะก็ดี ข้ามล่วงเสียแล้วยังธรรม คือว่าปาปกรรม อันลำเอียง ลำเอียงเกียจขัวโมหะ และกล่าวกลับดังกล่าวมาแล้วในจุนิยบทอันนั้นแล ยัสสา ปริวาเร อันว่าฤๅสาภาโคตแก่แห่งกูลแห่งคนผู้นั้นก็ถอยเสียยัง เป๋นดังพระจันทร์อันถอยเสียทุกวันไปใน จะไปใจ๊จ่ายในกาละเมื่อเดือนแรมนั้นแล ปาปะมิตรา ปาปะสาโค ปาปะอาจารา ปาปะอามามัญญา และจามิตา สุตริยา วาทะอันหยาบแล พระพุทธเจ้าจักแสดงเหตุทั้งหลาย อันหยาบจ๊าสลัดดังอันแล้ว กำจัดปุคคละหญิงจาย จากสัมปติในโลกนี้และโลกไปหน้า พระพุทธเจ้าเตสนาแล้ว ก็มาล้อมกัน ตัวล้อมกันผู้เป๋นคาถาไว้ และเป๋นคาถามีนัยดังนี้ เหตุทั้งหลายปวงหลายอันใด อันกูตถาคตะได้เตสนาแล้วแต่ไปหลังนั้น และเหตุอันนึ่ง นอนหลับได้หลับตื่นสาย บ่ได้ขงขวายกระทำกิจจะก๋านประหลัดตาละเสนา อันนึ่ง คือว่าก๋านอันย่อมไปเล่นจู้โสมกับโดยเมียต้านและฝูงอื่นบ่ขาดเวลา ปสหะปะกรรมอันนึ่ง และคือว่าย่อมมีเวรานุเวรมากนักแก่กันไปมา อา ทะอนัตถะอันนึ่ง ย่อมกระทำอันจำเริญหื้อฉิบหาย ปาปัตตานามิโต อันนึ่งคือว่ากรรมอันได้เสพปาปมิตรอธรรม ผู้ใจ๋บาปอธรรม กัตถัสสะ กัณฑะอันนึ่งมีใจ๋ผิดละถนีกาแข็ง นัก บ่มักหื้อทำบุญเป๋นต้นว่าหื้อตานรักษาศีลภาวนา อันนึ่งบ่หอนไหว้นบข่มยำเจ้าสมณพราหมณ์สักเตื้อ ดุรา ลูกคหบดี คนผู้ใด บ่ข้ามล่วงป๊นเสียยังกรรม คือว่า บ่กระทำปาปกรรม โลภะโทสะโมหะอันนั้นและ อันนั้นยะโส คือว่ายัสสะบริวารแห่งคนผู้นั้น ก็บำเพ็ญธรรมโดยดังพระจันทร์อันจำเริญเต๋มไปโดยจุวันใน กุศลปุญญะ คือว่าเดือนวันเดือนอันเถิง เดือนเถิงเดือนเพ็งนั้นแล อริยสาวกะเจ้าตังหลาย บ่เสพของอันบ่ดี เหตุดังอั้น เสียเข้าของหกจ๋ำปวก ฝูงใดจา สุรา อันสูบอันดูดกิ๋นน้ำเหล้า คือยาเมานั้นแล ปฐมัง สิงคาละสุตตัง นิฏฐิตัง กิริยาเตสนา ยังสิงคาละกสูตรผูกต้น ก็บังคมสมเร็จเสด็จ